اللبس ده هسه ياهو لبس بتاع مجرمين بسرقوا بيه ناس. أنا بشيل اللبس ده برا كله كله. ونحن نرجع للبس بتاع الشرطة تاني. أوكي؟ ده مو جيتا يا أخوي. So, let us really be mindful about المجرمين ديل، اللي بيجي بالليل ولا يجي بالنهار. في ناس بدور بالعربات بدون نمرة. إيدكم الناس المتخرجين والمتخرجات ده، أقبض الناس ديل. ده ياهو ناس اللي بيرتكب جرائم. أمسكوهم عشان يجيبوهم للقانون. ما في زول يسمح له عشان يدور بالعربية بدون نمرة. يبقى عربية ما عنده ترخيص. ده الناس المجرمين ياهو بيعملوا الكلام ده. كلام بتاعي الأخيرة، مريسة عنده زمن بتاعه. ما بشربوا في كل وقت. مو وقت ما تغسل وشك كده بس تخش تقول مريسة وينه؟ تمشي تشرب. يبقى إنت تنسى شغل بتاعك. إنت اشتغل شغل بتاعك لغاية ما تنتهي. لما تنتهي من شغل بتاعك، إن شاء الله تمشي تستحموا بيه ذاته. تستحموا بيه، ما في زول بسألك لو ما عندك خدمة. فكلام بتاعي بنتهي، لأنه أنا شفت جزء منكم لسه قاعدين يقعوا. وده كلام بتاع التدريب. أي مجموعة طالع من المركز بطلع ضعيفين، ضعيفات زي ده. بعد لما تمشي تاكل تاني، جسم بتاعك برجع. داير نشكر إنه إدارة بتاع مركز تدريب عشان طول معكم وأداكم المعلومات الكافية اللي كنا دايرين إيدكم تاخدوا. أنا بشكركم شكر جزيل. وأنا بشكر إنه وزير الداخلية للمجهودات اللي عمله. لو رياك مشار يومتها ما عمل مشكلة في شهر 7، يمكن إيدكم كان خرجتم بدري. وإيدكم joint integrated police, you are going to be given a very big responsibility. مسؤولية كبيرة جدا في جوبا هنا بالذات، وفي مدن كبار تاني. So, please, be careful and let us work together. شكرا جزيلا. شكرا.